The bass on the track, on my face in the back, like I'm taking a slap. ژےٚ کیٛازِ چھُ تۄہہِ دَکہٕ؟ دَکہٕ ہے، مےٚ کیٛاہ؟ حظ گٔے معٲفی، مےٚ گٔے معٲفی۔ ہے، مےٚ دِیِو معٲفی، بَس، باقٕے چھُ سہل، مےٚ دِیِو تُہۍ معٲفی۔ کیٛاہ؟ استغفر اللہ۔ کیٛاہ استغفر اللہ ہو؟ میانہِ خۄدایا۔ استغفر اللہ ہو۔ اوہ، اوہ، اوہ۔ میانہِ خۄدایا۔ او، ییٚمِس کیٛاہ گوٚو، کیٛاہ أمِس، ہا؟ پَے اَسہِ کَم کیٛاہ ہو؟ ہا؟ أسۍ چھِ بٔڑۍ چیٖز، ژٕ کیٛاہ دِوان دَکہٕ؟ بوٗزِو۔ ژٕ چھُکھ نا دِوان، ژٕ کیٛاہ چھُکھ تُہۍ چھِو نا وٕچھان، تُہۍ چھِو نا وٕچھان آز یِم ہارٹ اَٹیک کِتھ کٔنۍ چھِ گژھان؟ ہارٹ اَٹیک چھُ، ژٕ کُس چھُکھ؟ ژٕ کیٛاہ چھُکھ؟ ژےٚ کیٛاہ لوٚگُے واز پَرُن؟ ژےٚ کیٛاہ لوٚگُے واز پَرُن؟ استغفر۔ بہٕ ہے چھَوان۔ بوٗزِو، بہٕ زالنہٕ گوٚو، زالنہٕ۔ استغفر اللہ۔ ژےٚ چھُ چیوٚن، ہا؟ او، نہ، ڈابر آملا شیمپو ہیوٗ چھُکھ۔ کیٛاہ ڈابر آملا؟ بوز۔ او، کیٛاہ بوز؟ ژےٚ کیٛاہ لوٚگُتھ وَدُن؟ ژےٚ کیٛاہ لویا کٲنٛسہِ؟ خۄداے۔ اَکٕے چپاتھٕے ترٛٲوٕے وٕنہِ۔ نہ، أسۍ ترٛاو سا یَتھ۔ یہِ چھا لاگُن؟ ہے، یہِ یَتھ کیٛاہ نَے چھِنہٕ۔ آو؟ ژےٚ ووٚنُے نا اَتہِ پٮ۪ٹھ وۄنۍ چھِ ہَتہِ لَٹہِ ہے، ستام بوز سا، ستام۔ بوز سا، بایا، بوز سا، بایا۔ ژٕ چھُکھ ہاں خطیٖب چرچ زانہِ کا؟ آ، خطیٖب ہے، ژٕ کیٛاہ خطیٖب۔ خطیٖب۔ ژھۄپہٕ کر، أکِس مِنٹَس کر ژھۄپہٕ۔ یَتھ منٛز کُس چرچ چھُ ژےٚ بوٚنمُت؟ سیوٚد گژھ۔ آ، ووٚن مےٚ، اَتھ ہے بِہٲرۍ، وۄنۍ چھِ پَکھ، پَتہٕ۔ بیٚیہِ گژھ وۄنۍ۔ او، کیٛاہ وۄنۍ کیٛاہ؟ لایٹَس منٛز لاگَتھ، ژےٚ دوٚپُے نا، خطیٖب، تَتھ کیٛاہ؟ وٕنکٮ۪ن آو، تَتھ ژھۄپہٕ، وٕنکٮ۪ن آو۔ تَتھ کیٛاہ چھُکھ ژٕ وَنان، تَتھ کیٛاہ چھُکھ وَنان؟ او، مےٚ چھُے ناو۔ بوٗزِو۔ ژھۄپہٕ، أکِس مِنٹَس ژھۄپہٕ۔ وَن، او وَن، کیٛاہ چھُکھ وَنان؟ اَمُش وَن تہٕ خطیٖب۔ آ، برابر۔ اَمُش وَن تُہۍ کَرو۔ سِگریٹ ما، تُہۍ چھِو نا وٕچھان آز؟ سِگریٹُک ناو مہ ہےٚ، ترٛاونُک ناو ہیٚزِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ تُہۍ چھِو نا وٕچھان یِم ہارٹ اَٹیک آز کِتھ کٔنۍ چھِ گژھان؟ او، گژھان چھِ، یہِ کیٛاہ، یہِ آسان۔ گٔژھِو پٔرِو نٮ۪ماز، وٕچھِو مسجد منٛز گٔژھِو پٔرِو نٮ۪ماز اَصٕل پٲٹھۍ۔ او، تَلہٕ ہو نیر پَتہٕ۔ عبادت کٔرِو، عبادت کٔرِو، عبادت۔ تَلہٕ ہو نیر۔ نیر۔ ہے، مےٚ نیر پَتہٕ، نیر پَتہٕ۔ ہے، بوٗزِو۔ او، نیر۔ بہٕ چھُسوٕ وَنان وٕنکٮ۪ن، ہے، بہٕ چھُسوٕ وَنان۔ ہے، بہٕ چھُسوٕ وَنان وٕنکٮ۪ن، مگر یِم چھِ، خۄدایا، کیٛاہ گوٚو یِمن جوانن؟ میانہِ خۄدایا، اَصلُک ہدایت دِزٮ۪کھ۔ میانہِ خۄدایا، میانہِ خۄدایا، بہٕ گژھٕ وۄنۍ نٮ۪مازِ۔ آوٕے نصیحت کرنہِ، ہتو آو نصیحت کرنہِ، تَلہٕ ژٕ وَن، اَسہِ منٛز کُس موٗد؟ کٕہٕنۍ نہ موٗد۔ اَسہِ ٲسۍ منٛز ترٛیٚیہِ موٗدۍ وٕنہِ۔ اَتھ اوس ترٛیٚیہِ، اَسہِ دوٚپ یِمن أمِس گوٚمُت سُہ ڈابر آملا شیمپو، ہاے، ہاے، کنڈِشنر۔ سُہ گوٚو نٮ۪ماز پرنہِ۔ زَن لوٚگمُت HT تارِ آو، مَس چھُس کھوٚتمُت یور۔ برابر۔ او نہ، ژٕ وَن مےٚ، تَلہٕ أسۍ کیٛاہ چھِ کھٮ۪وان؟ أسۍ چھِ چٮ۪وان ڈرٛگٕس، شراب، سِگریٹ تہٕ بیٚیہِ کیٛاہ تَلہٕ، بیٚیہِ کیٛاہ؟ بیٚیہِ نہٕ کِہیٖنۍ، اَمہِ سۭتۍ مَروا؟ تَلہٕ اَمہِ سۭتۍ مَروا؟ بیٚیہِ نہٕ کِہیٖنۍ، بیٚیہِ کَتہِ؟ ترٛایَکھ؟ ہَتہٕ اوس سِگریٹ۔ او، سِگریٹُک ناو مہ ہیٚزِ پٮ۪ٹھ، سِگریٹُک ناو مہ ہیٚزِ پٮ۪ٹھ۔ ژےٚ چھُے سِگریٹ خراب۔ مےٚ زُو لَگان، کیٛاہ لَگان؟ ہَتہٕ بہٕ گوٚو، ژےٚ چھُے خراب، ہَے کَڑی بَس زُو وۄنۍ۔ وَنَے ژےٚ بہٕ شعر اکھ، تجھ سے اچھی تو میری سگریٹ ہے، جو میرے ہونٹوں کے چپکتا تھا ساٹرا۔ پَگاہ أسۍ اَنو ہوٚکھ۔ او، بُنہِ، بُنہِ۔ او، بُنہِ۔ او، بُنہِ۔ کَم وٕچھُن، کَم وٕچھُن۔ کَم وٕچھُن؟ بہٕ چھُس چٮ۪وان گَرِ تہِ، چٮ۪وان یہِ، آ، بہٕ چھُس مانان، کیٛاہ نصیحت چھےٚ وَنان؟ بہٕ چھُس دَپان دۄہَس ژےٚ سۭتۍ پھیران۔ تہٕ مےٚ کیٛاہ کوٚرُے مےٚ اَکھ ٹاونَس، وۄنۍ آوُس بہٕ وٕنکٮ۪ن مول اَکھ ٹاونَس۔ دَپان، اَہَن۔ اگر ژےٚ ہارٹ اَٹیک گژھی نا، ہارٹ اَٹیک مےٚ کیٛازِ گژھِ ہارٹ اَٹیک؟ تو بہٕ آسہٕ دوٚر نفر، تو بہٕ آسہٕ دوٚر نا، بہٕ آسہٕ پۄختہٕ سیٖر۔ مےٚ ژھُن ہارٹ کٔڈِتھ، مےٚ لٲج پۄختہٕ سیٖر۔ بَٹھَس پٮ۪ٹھ اَننٲو مےٚ بَنٲوِتھ پۄختہٕ سیٖر، 3 نمبر سیٖر، 1 نمبر سیٖر، بَٹھَس پٮ۪ٹھ سپیشَل۔ آے۔ بیٚیہِ کوٚرُم، اوترٕ دوٚپ أکۍ لٔڑکَن، دوٚپُن، "ژٕ تھاو سِلکی مَس۔" کیٛاہ دوٚپ؟ دوٚپُن، "نہ، نہ۔" دوٚپُن، "پٕلاس وٕلاس نہٕ کِہیٖنۍ، اَتھٕ سۭتۍ کٔرۍ زِ۔" دوٚپُن، "ییٚمہِ ساتہٕ پاوَر آسہِ۔" دوٚپمَس، "نا۔" دوٚپُن، "ژٕ مان میون۔" اَوا۔ مےٚ کٔر یِتھ کٔنۍ تھَپھ۔ دوٚپُن، "ژےٚ روزی مَس یِتھ کٔنۍ کھڑا۔" بیٚیہِ گژھِ یَپٲرۍ کرٛہُن واریاہ۔ آے، تو بلیک، او، تو زبردست۔ بلیکی، دَپان، تۄہہِ ووٚنمو روزِ واریاہ۔ آ، روز کھڑا یِتھ کٔنۍ مَس۔ آ۔ اگر ژےٚ چھُے نا تھاوُن، سُہ تہِ کٔرۍ زِ۔ ووٚن، آ، آو۔ مگر سِلکی چھُے پَے کَمہِ سۭتۍ چھِ گژھان؟ اَصٕل۔ سورُے باڈی گژھان سِلکی، کاسہٕ آسَس لاگنہٕ سۭتۍ۔ دوٚپمَے ییٚمہِ سۭتۍ کَتہِ مارو نہٕ؟ کَس؟ دوٚپُن، یہِ ہاو، مےٚ گوٚژھ آسُن برابر کھڑا۔ مگر برابر۔ آ، ژٕ کٔرۍ زِ تیٚلہِ کاسہٕ آسَس تھَپھ، وٕمرِ پیٚیہِ نہٕ بنٛد، ژٕ کٔرۍ، تو اٹھے گا نہیں، اٹھ جائے گا۔ پَکھ نیروو، پَکھ نیروو، مول آسہِ دَپان، سُہ کوٚت گوٚو؟ اچھا، تٔمِس چھِ پَے۔ تو تٔمِس چھُس کران بہٕ تِم میٖٹھۍ کلام، تٔمِس چھُس دَپان، میون نیٚچوٗ کَتہِ چھُ، مےٚ کَتہِ چھُ قٕسمت، مےٚ آو یُتھ نیٚچوٗ۔ پَکھ نیروا؟ مگر ژٕ کۭتیاہ ٹَر وَنان۔ وۄنۍ ووٚنُس تٔمِس سۭتۍ ہیٚیِو کینٛہہ، وۄنۍ چھُ۔ اچھا، وَن وَن۔ یہ لو ہے ہیئر کنڈیشنر، اس سے آپ کے بال رہیں بس سلکی۔ آ، سِلکی۔ نیروا؟ یَتھ کَرٕ بہٕ دَروازٕ اَکھ لَگٲوِتھ۔ مےٚ دوٚپ، چوے منٛز ما لاگہٕ نہٕ وۄنۍ؟ نہ۔ کَتہِ اوسُکھ ہو؟ کَتہِ اوسُکھ؟ السلام علیکُم۔ کَتہِ اوسُکھ؟ یہِ کیٛاہ، بہٕ اوسُس کیٛاہ اوسُکھ ساین کران؟ بہٕ کیٛاہ اوسُس۔ اگر میٲنِس مٲلِس اوس نا فِتنہٕ فساد ووٚنمُت کینٛہہ، گرٕ یِمے یوت، تَتی کَرتھ کھکھرِ۔ ہو، ژٕ کیٛازِ چھُکھ یہِ سِگریٹ؟ ہو، ژٕ کُس چھُکھ؟ او، ترٛاو یہِ سِگریٹ۔ ژےٚ دوٚپمَے نا ہَتہِ لَٹہِ ترٛاو یہِ سِگریٹ۔ سِگریٹ یَلہٕ۔ دوٚپ مےٚ، ژےٚ ترٛاو، ژےٚ دوٚپُے ژےٚ کَتہِ نہ۔ آمہٕ؟ کیٛاہ ژٕ وَن مےٚ، ژےٚ مۄکلوو سا ییٚتھٕے کالَس چٮ۪تھ؟ بہٕ اوسُس وٕنیُک تام چاوس منٛز۔ استغفر اللہ، میانہِ خۄدایا۔ میانہِ خۄدایا، اَصلُک ہدایت۔ او، کیٛاہ بہٕ چھُس أزیُک، بہٕ زاو سا آز۔ میانہِ خۄدایا، اَصلُک ہدایت۔ بہٕ ہا چھُس 75 وُہُر، تو نیر یَپٲرۍ۔ میانہِ خۄدایا۔ او، تام نیر، واز پَر گَرِ۔ نیر۔ دربٕدر چھُکھ نَتہٕ نا، بہٕ گژھٕ یہِ بہٕ اَژہٕ اَندَر، مٲلِس تہِ لَگاوٕ فور سِگریٹ، أتی کُس آرام۔ نیٚچوٗ چھُ نوٚنُے، سُہ چھُ آسان دۄہَس دربٕدر۔ وٕچھ تَن محمد أمیٖنُن نیٚچوٗ، سُہ چھُ توتہِ اَصٕل، نٮ۪مازَس پانٛژھ وقت پَران، وٕچھ تَن میون نیٚچوٗ جانہٕ مَرٕگ۔ خبر کتہِ آسہِ نژان۔ وٕچھ تہٕ کۭژاہ بے شرمی چھِ۔ اَوَے چھِ ہارٹ اَٹیک زیادٕ گژھان، ییٚلہِ چیٚکھ سِگریٹ کینٛہہ تام۔ ہے، کیٛاہ آو مےٚ آز باسان؟ کھوٚو یہِ نہٕ یارا، یہِ اوس مُشکِل۔ ہتو، گۄڈٕ چھُنہٕ آسان میٲنِس مٲلِس کَتھ کَرِ، ژےٚ چھُے بنومُت چیک پوسٹ۔ او نہ، بھاے، سیوٚد، آپ کون؟ نہ، سیوٚد أنۍ زِ، او، ژےٚ کَر لوٚگُے انگریز تَلہ، نیر پَتہٕ گرٕ، ژےٚ کٔمۍ ٹھوکے تَلہ؟ لوٚگُے انگریز، نیر گرٕ کھالہٕ۔ انگریز لگہِ بیٚیہِ زیادَے۔ کیٛازِ تہٕ؟ او، یہِ کیٛاہ چھُ ژےٚ لوٚگمُت؟ ژٕ وَن مےٚ یِتُے یوت۔ ہتو، ییٚتٮ۪ن چھُ بنومُت ژےٚ چیک پوسٹ، نو گوٚوُے کیٛاہ؟ ژٕ کَتہِ اوسُکھ صُبحہ پٮ۪ٹھ؟ بہٕ؟ ہاں؟ بہٕ اوسُس یہِ کیٛاہ نٮ۪ماز۔ او، ژٕ وَن تہٕ مےٚ اکھ کَتھ۔ ہاں۔ ژےٚ کھٲجِتھ پَرُس اکھ لَب، یِہُس کَر کھالکھ بیٛاکھ لَب وۄنۍ؟ او، چانہِ کارَس سۭتۍ کَرٕ نا بہٕ، بہٕ دَپہٕ پَتہٕ نہ بہٕ منٛگلہٕ۔ ژٕ کیٛاہ کھٮ۪وان؟ دوٚپمَے او۔ ہاں۔ وۄنۍ کھٲج ژےٚ بیٛاکھ لَب، پَرُس ہے کھڑا، یِہُس کھالکھ بیٛاکھ، تَمہِ ؤری بیٛاکھ لَب، أسۍ چھِ بَناوان اَکھ اَکھ لَبا۔ ژٕ ما چیٚیَکھ؟ بیوقوٗفا۔ تو آز چھُ یِہوٚے نو۔ ہاں۔ بہٕ اوسَے نٮ۪ماز، ژےٚ پٔرتھا؟ مےٚ پٔر، یہِ کیٛاہ چٲنۍ پٲٹھۍ چھُسا؟ ژٕ کیٛازِ یہِ اَتھٕ کُن وۄتھراوان؟ او، کِہیٖنۍ نا، یہِ اوس لٲرِتھ۔ بہٕ اوسُس نا وٕنیُک تام ہُتٮ۪ن۔ بہٕ اوسُس، یِمن اوس تھوڑا وۄنۍ کیٛاہ؟ او، کِہیٖنۍ نا۔ تَلہ وٕچھ۔ او، مَسا نوٗن۔ بہٕ ہا وٕچھٕ یہِ کیٛاہ وٕچھٕ۔ ہتو یہِ چھُ اَتھٕ۔ ژےٚ چھُے نا پَنٕنِس وٕچھ۔ ہے، بہٕ وٕچھٕ چٲنۍ، بہٕ دَپہٕ ژٕ کیٛاہ؟ ژےٚ کھیوٚتھا بَتہٕ، ژٕ آکھا کامہِ پٮ۪ٹھ؟ کھیوٚو، دوٚپمَے مےٚ، یہِ کیٛاہ اوس اَتھَن لٲرِتھ ژےٚ؟ او، کِہیٖنۍ نا، نیر ژٕ گژھ ژٕ کامہِ۔ نیر گژھ کامہِ وۄنۍ۔ اَچھا تُل۔ یہِ نیرَے مگر تَتہِ چھِ واریاہ ژےٚ پٮ۪وان سیرِ کھالنہِ، نو۔ ہے، ییٚلہِ وَلہٕ کھال مےٚ سۭتۍ، وَلہٕ۔ دَپان مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ کار۔ ساے تہِ بَرٕ۔ ہے، مٲلۍ تہِ چھِ خۄش کیٛاہ؟ ہے، مےٚ سۭتۍ یہِ، مےٚ سۭتۍ یہِ۔ آ، ژےٚ کیٛاہ چھُے مےٚ سۭتۍ؟ وۄنۍ زالو سِگریٹ اَنان۔ آ، سِگریٹ چَمو۔ یَتھ منٛز بَرو چَرسہٕ دامہٕ۔ کانٛہہ ما وٕچھان۔ مٲلۍ تھوٚمُت گۄڈٕ ییٚتٮ۪ن چیک پوسٹ، یہِ آسہِ زینان تیٖتۍ پونٛسہٕ، دَپان آسن ییٚتہِ چھُ ٹول آفِس۔ ییٚتہِ چھِنہٕ گۄڈٕ ترٛےٚ لَبہٕ تہٕ اَکھ سِلیب کُنی۔ ییٚتہِ چھُ کُلنٕے منٛز، أمۍ چھُ کھوٚلمُت پَرُس نا اَکھ لَب، یَتھ تہِ چھِ نٮ۪صٕف پونٛسہٕ میٲنی۔ اوے، اوے، بُتھُے یوت دَزیٛاو۔ آہ۔ مےٚ کیٛاہ گوٚو ہارٹَس؟ مےٚ کیٛاہ گوٚو ہارٹَس؟ کانٛہہ بچٲیِو۔ مےٚ کیٛاہ گوٚو؟ مےٚ کیٛاہ گوٚو ہارٹَس؟ کیٛاہ گوٚو، ٹھیٖک ہا؟ او، تَلہ وَنان سِگریٹ دَپان۔ او، تَلہ بَس یارَس وَنان۔ او، تو بہٕ ووتُس نَرٕ، کیٛاہ نو وۄنۍ کَر دُعا۔ مےٚ گوٚو ہارٹَس خبر کیٛاہ۔ کیٛاہ گوٚو، کیٛاہ گوٚو، یہِ گوٚو؟ او خۄدایا، یہِ چھُ سِگریٹ آسان، کیٛاہ گوٚو یہِ؟ اَتھ ٲسۍ مول ویسے ستوو اَسہِ واریاہ، وۄنۍ کَر أسۍ گۄڈٕ توتہِ اَکھ دَم، پَتہٕ ما تہٕ کینٛہہ۔ لَڑ لَگہِ أسۍ چوٗنٛکہِ ژٕ۔ مارو، مارو۔ وۄنۍ نیرَکھ وۄنۍ تٔمِس مول یَژھان، تٔمِس کَرَے بہٕ دُعا۔ مےٚ کَرَے أمِس یور آسہِ، أمِس مول پَکان، دَپان، مول چھُ گۄڈٕ چھُنہٕ سِلیب تہِ نیران یہِ ترٛٹٮ۪ن۔ گۄڈٕ گامَن وٕچھ، یہِ چھُ گۄڈٕ لَبہٕ ترٛےٚ کُنی۔ او، او، گۄڈٕ دِ تُہۍ۔ بہٕ اوسُس کامہِ پٮ۪ٹھ، مول نِوان، اَتھن لوٚگ۔ کیٛاہ گوٚو یَتھ تو؟ او۔ او، گوٚبریا۔ تہٕ لوٚگُس تاونہٕ۔ او، اَتھ۔ اَتھ، وٲے۔ او۔ او۔